Сайн байна, эрхим хүндэтэ үзэгшэд. Мүнөөдэр «Түхэригэймнай» долоодохи дамжуулгань эхилхэнь. Манай «Түхэриг» гэһэн дамжуулгыемнай бүхы дэлхэйн буряадууд һонирхожо харадаг байна. Тиигээд лэ үнэн зүрхэнһөө баярлаад лэ, ехэ мэндые хүргэхыемнай зүбшөөгыт. Америка гүрэн дээрэ байһан буряадууд, амар мэндэ! Солонгос орондо байһан буряадууд, амар мэндэ! Казахстан, Хитад, Монгол, Ород гүрэнэймнай ниислэл хотодо, Москва, Санкт-Петербург байһан буряадуудта ехэ мэндые хүргэе үнэн зүрхэнһөө. Бидэ дамжуулгаяа эхилбэбди. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Ну, стойте, пожалуйста, ну, пожалуйста. Яахабши даа. Сайн байна, залуу басагад. Тогтыт даа, хөөрэлдэе даа. Та сугтаа гүт? Тээ. Тантай хөөрэлдэе. Та буряад хэлэ һайнаар мэдэнэт, шагнахадам. Үгы, һайнаар мэдэхэгүй. А, һайнаар мэдэхэгүйш, шагна, хөөрэлдэжэл байна ха юм даа. Манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Наада наадажа байна. Буряад хэлэеэ мэдэһэндэтнай ехэ баярлажа байнам. Намтай наада наадаад, мүнгэ шүүхэ хүсэлтэй байнат? Туршахамнай гү? Туршаял даа. Тээ, туршаял даа. Ямар аалиар дуугарна. Та ямар нютагай? Хэжэнгын. Хэжэнгынхиднай иигээд лэ мэхэтэйхэнээр бүхы мүнгыемнай шүүхэнь болтогой гэжэ үнэн зүрхэнһөө найданаб танда. Иигээд лэ түрүүшын үгэ. Оройдоо олиггүй бэлэн, минии һанахада. Крыша. Крыша? Мэдэхэгүй. Мэдэхэгүй. Үгы, тээ. Би үнэн зүрхэнһөө олиггүй бэлэн асуудал бэлдээб даа. Крыша. Ородоор крыша, буряадаар? Мэдэхэгүй. Мэдэхэгүйб, һананагүйб. Мэдэхэгүй гүт? Үгы, юун юм? Дээбэр. Оо, бурхан. Бурхан. Дальше, хэн гэжэ нэрэтэй? Арюна. Арюна. Арюна, Хэжэнгын аймагай басаган, үнэн зүрхэнһөө манда баярые хүсөө. Тиигээд лэ хүн зондоо, буряадуудта юун гэжэ хэлэхэ байнат? Буряад хэлэ мэдэхэ ёһотой гү? Ёһотой. Ёһо заншалаа мэдэхэ ёһотой. За, бэрхэ та, Арюна. Баяртай. Баяртай. Яла, яла. Солонгос дээрэ дороо дохижо. Япон гү? Япон буряадаар юун гэдэг юм бэ? Япон. Сайн. Оо, ямар гоёор мэндэшэлнэ. Та хэн гэжэ нэрэтэй? Жаргалма. Жаргалма. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Мүнөө иимэ асуудал. Нэгэ үгэ, олиггүй бэлэн. Свободный гэхэдэ юун гэдэг бэ? Ямар нютагай? Яруунын. Яруунын. Яруунын басаган гү? Юун гэдэг бэ? Би мүнөө юун гэдэг бэ? Свободный. Буряадаар? Би мэдэнэгүй. Сүлөөтэй. За. Та оюутан? Үгы, ажал хэдэг гүт мүнөө? Оюутан. А, оюутан. За. Һайн һургуулияа һуража, буряад хэлэеэ мартангүйгөөр ябахыетнай уринаб, зэ гү, Жаргалма? Баяртай. Сайн байна. Уай. Намайе харахадаа хүн уай гэдэг болодог. Сайн уу. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Тогтыт даа. Та буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Мэдэхэ. Танилсая, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Аюна. Аюна. Ямар нютагай? Хэжэнгын. Хэжэнгын. Аюна, түрүүшын асуудал. Ородоор руки, буряадаар? Гар. Гар. Гар, гар, гар. 100 түхэриг танай. О, ничего себе. О, буряадаар хэлыт даа. О, ничего себе, баярлаа гээд. Баярлаа. За, саашань туршая. Бүхы буряадуудтамнай мэдээжэ дуун. Чулайла одород. Саашань. Дальше мартааб. О, туршаял даа. Дальше мартаа гүт? Тогтыт даа, ну, һаныт даа. Мүнгэ үгэхэ һанаа байнал даа, нээрээ. Ну, я мотив-то помню. Шүүдэртэй талада даа. За, Аюна, ехэ баярые хүсэе. Мүнөөдэр Аюна манда даа 100 түхэриг шүүгээ, харуулыт даа. Уже хоргодуулшоод байна, да? Конечно. За, баярлаа. Һайн даа, Аюна. За, баяртай. Баяртай. Сайн байна. Сайн байна. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Танилсая, та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Будажаб. Будажаб. Туршаял даа. Олиггүй бэлэн асуудалнууд, нэгэдэхи шатань, эхилэе. Ородоор сон, буряадаар? Нойр. Нойр. Унтаха ха юм. Унтаха ха юм, о, спать это унтаха ха юм. Но. Но, нойр гэгшэл даа, манай Баргажанайхяар. А, Баргажанайхяар нойр. Но. Зэ. Баргажанайхяар нойр хадаа, Баргажанай. Ну, элдэбынээр хэлэжэ, зүүдэн гэдэг юм даа. А, зүүдэн. Тиигээд. Зэ, нойр хадаа, нойр. Аха. Баргажанайхяар. Үгы, зэ. О, зүгээр. Нойр. Нойр. Аха. Баргажанай диалектнай орог ондоо юм даа. Нойр. Хоёрдохи шатамнай баһал бэлэн. Тиигээд лэ би танһаа оньһон үгэ гү, үгы һаа дуу гү, таабари гү һурахаб. Зэ гү, та саашань үргэлжэлүүлхэ. Туршая. Алдаһан хүн арбан нүгэлтэй. Алдаһан хүн арбан нүгэлтэй. Баһа мэдэхэгүй байхам, һанахаар юм гү даа, алдаһан хүн арбан нүгэлтэй. Баһа юун гэгшэ бэлэй даа. Абаһан хүн нэгэ нүгэлтэй. Зэ, һайн даа, ну, би танда хэлээд үгэхэ юм даа. За, баярые хүсэе, 100 түхэриг шүүгээ, баяртай байна. Зэ, хүн зондоо мэндые хүргыт даа. Нэгэ шүүгээ хэлээ юм даа. За, һайн. За, буряад хэлэ мэдэхэ хэрэгтэй гү? Үгы, тиигээд түрэн гараһан хэлэмнай бэшэ ондоо юун юм баһа. Но, тиимэл даа, но. Бү мартая, ха. Зэ, баяртай. Зэ. Зэ, амар мэндэ. Таняад энеэжэ байна гүт, мандашье? Таняаб даа. Таняад. Зэ, ямар гоёор буряадаар хөөрэлдэнэт. Тантай танилсая, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Шура. Шура. Зэ, Шура абгайхан. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа байнабди. Таняаб. Наада наадахамнай гү? Туршая даа. Зэ, туршая даа. Нэгэдэхи шатан. Ородоор ползать, буряадаар? Мүлхихэ. Мүлхихэ. Зэ, тон зүб, тон зүб. Та намайе гээд лэ мүнөөдэр 100 түхэриг шүүгыт. Һонин байна гү гээд олзорхой даа. Һонин байна. Зэ. Саашань наадажа туршахамнай гү? Үгы, үгы. Ёохор, буряад ёохороо мэдэхэ гүт, дуун ёохорнуудые? Ой, үгы. Мэдэхэ юм байхал даа, туршая даа. Гэршэн, гэршэнэй газарта. Яагаад лэ гээд даа. Гэршэнэй газарта. Мэдэхэгүй. Гэшхэн байжа ябая. Хатарая. Зэ, һайн даа. Мүнөөдэр Шуура абгаймнай манда 100 түхэриг шүүгээ. Ехэ баярые хүсэе даа. Хүн зондоо юун Амар мэндэ хүргэхэ юм ааб даа. Зэ, хэндэ? Хүгшэн эжыдээ, маамдашье хүргэхэ байнаб, эгэшэдэшье хүргэхэ байнаб, бүхы буряад зондо амар мэндэ, үбшэн зоболонгүй лэ ябажа байха юм бол. За, болтогой, һайн даа. Баярлаа, Шуура. Баяртай. Сайн байна. Тогтыт даа. Тантай хөөрэлдэхэ һанаабди буряадаар. Нэгэ наада наадажа ябанабди, «Түхэриг» гэһэн дамжуулгаяа. Буряад хэлэнэй мэндэ эндэ мүнгэ үгэхэбди. Тогтыт даа, бү яарыт даа, туршая даа, наадажа. Юундэ шадахагүй юмта даа, олигой бэлэн наадан лэ даа. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Ирина. Ирина, Ирина эгэшэ. Тогтыт даа, туршагты. Олигой бэлэн асуудалнууд. Нэгэдэхи шатан, туршая. Ногти. Буряадаар юун бэ? Хюмһан. Ну вот. Харыт, шүүгээ ха юмта намһаа 100 түхэриг. Бү яарыт даа, хайшааш. Туршая даа, вот энэ танай. Энэ танай. Абагты танай. Зүб шүүгыт. Баригты танай. Зэ, хюмһан гээшэ юм бэ? Мүнөө тантай нэгэ саашань нэгэ хоёрдохи шата туршая даа. Олигой бэлэн лэ даа. Бү яарагты даа, Ирина эгэшэ. Тиигээд хүн зониие тогтоогоод лэ, баригты мүнгэ, абагты мүнгэ гээд лэ, арай ядажа лэ байна лэ даа. Хүн зон мандашье хараад, эндэ үгы болоно ха юм даа. Туршая. Минии ахай дуулдаг, Чингис ахай Раднаев. «Хадамгүй һарын шарай». Юун бэлэй даа, дуулан байна. «Хадамгүй һарын шарай, һанаал та». Юун бэлэй даа, һанаагүй. Зэ, баярые хүсэе даа. Ирина эгэшэ мүнөөдэр манда юушье илгангүйгөөр ябажа байтараа, гэнтэ мандашье хараад, холо шэнги зандатараа тогтоод лэ, бэрхээр иигээд манда 100 түхэриг шүүгээл даа. Баярые хүсэе. Зэ, һайн даа. Һайн даа. Сайн байна, залуу басаган. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Ну, смысл понимаю. Ойлгоно, а? Да. Манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа байнабди. Хараа гүт YouTube соо? Да. Зэ. Ямар нютагай? Ну, я так... Откуда, откуда? Ну, Эрхүү басаган. Ямар гоё. Эрхүү басаган. Эрхүү басаган, Эрхүү басаган. Зэ. Ну, бүгэдэ бараг лэ даа. Бүхы баяр хүнэй даа, зэ. Эрхүү нютагтамнай олигой, близкий. Кузнец по-русски, буряадаар? Дархан. Молодец, бэрхэш даа. Это вам. Зэ, саашань туршая. Есть у нас ещё два этапа, которые ещё больше можете вы денег выиграть. Ну ладно, давайте рискнём. Эжы тухай дуун. Эжым, эжым, эльгэ зүрхыш. Ой. Как дальше? На-на-на-на. Да. Эжым, эжым, эльгэ зүрхыш. Я не помню слова. Я благодарю вас, баярые хүргэнэб, за то, что поучаствовали в нашей передаче. Смотрите себя на телеканале АТВ, в Ютубе. Наберёте «Түхэриг» дамжуулга, и всё будет прекрасно. Ну а сегодняшняя красавица выиграла с нами. Покажите всем. Можно стоять на остановке и выиграть 100 рублей. Һайн даа, баярые хүсэнэбди. До свидания, всего доброго, я сказал. Видео все покажете? Обязательно. Сайн байна, залуу басаган. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Болохо. Та сүлөөтэй? Сүлөөтэй. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Лена. Лена. Зэ, Лена, ямар нютагайбши? Би тээ Эрхүүгэй. Эрхүүгэй. Оо, ямар гоёор буряадаар дуугарнаш. Зэ, манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа ябанабди. Мэдэнэ. Мэдэнэш? Мэдэнэ. Наадаха дуран байна гү? Байна. Мүнгэн хэрэгтэй гү? Хэрэгтэй. Зэ, туршая. Ямар хөөрхэн басаган, а? Лена, олигой бэлэн асуудал. Ород хэлэн дээрэ. Хүл буряадаар? Нога. Намда. Зэ. Бишни. Буряадаар хэлэхэ гү, тиигээд намда ород хэлэн дээрэ оршуулха гү? А, зэ, бэрхэш даа, но. Минии алдуу. Саашань туршая, дахяад лэ эхинһээнь туршая. Зэ. Шапка. Буряадаар? Һанаха ёһотой, ну. Ща, ща, ща. Шапка, шапка, шапка. Малгай? Бэрхэш даа. Лена басагамнай малгай гэжэ таагаа. Тархи мэргэжэ дэнси, оюутан гээшэ лэ, һургуули. Һургуули. А, һургуули. Хэдыдэхи? А, так. 10, 10. Сүлөөтэй хадаа 10. Зэ. Одоо һониноор хөөрэнэш, буряадаар, сэбэрээр хөөрэнэш, тиигэдэшни. Шамда иигээд байна 100 түхэриг. Бэрхэшта. Саашань туршая. Зэ. Иимэ залуу дуушан байха юм. Ринчин Дашицыренов гээд. Мэдэхэ? А, мэдэхэ. Гоё дуутай. «Намайгаа бү мартаарай». Саашань. Намайгаа бү мартаарай, хөөрхэн намайгаа бү мартаарай. Бэрхэшта мүнөөдэр. Лена басагамнай иигээд лэ мүнгэ шүүжэл, шүүжэл. Зэ, саашань туршая. Гурбадахи шатамнай олигой бэлэн, эндэ. Саарһанууд соо нэгыень харангүйгөөр абаад, шэлэжэ абаад, намда үгыш. Зэ. Зэ. Бэлэн. Зэ, ябая. Сон. Мэдэнэгүйб. Лес. Как ещё? Саашань туршая. Поздравление. Амаршалга. Зүб. Носки. Мэдэнэгүйб. Таять. Щенок. Нохой. Зэ, 30 секунда соо. Щенокшни нохой бэшэ, гүлгэн гэдэг. А, гүлгэн. Сон — зүүдэн. Зүүдэн. Үгы, абаргажа нэхэр нойр. Лес — ой, ой модон. Носки — оймһон. Таять — хайлаха. Хайлаха. Тиимэ гү? Саһан хайлаха гэжэ. Зэ, бэрхэшта, мүнөөдэр тиигээд лэ дээрэһээнь лэ хэды үгэ таагаабта? Нэгэ, дээрэһээнь нэгэ, дээрэһээнь 50 түхэриг. Баярлаа. Зэ, мүнгэ харуул даа. Иимэ бэрхэ һургуулиин 10-дахи классай һурагша. Үнэн зүрхэнһөө баярланаб, Лена. Хүн зондо юун гэжэ хэлэхэбши? Буряад хэлэ үзэхэ хэрэгтэй гү? Хэрэгтэй. Могу хэлэхэ? Зэ, обязательно. Мама. Эжы, хээтэй, ахай. Зэ. Мэндэ гэжэ. Мэндэ. Мэндэ. Зэ, баяртай, Лена. Зэ, баяртай. Бэрхэшта. Зэ, иигээд лэ, хүндэтэ үзэгшэд. Дамжуулга бүри би нүхэртөө хонходожо, хэр һайнаар буряад хэлэеэ мэдэнэб гэжэ туршадагби. Тиигээд лэ мүнөө буряад нютагтамнай дуутай суутай, эрхэхэн бэрхэхэн Тимур Болотов гэжэ хүбүүндээ хонходохыем зүбшөөгыт даа. Удаадахи дамжуулгада Тимурни трубка абаагүй, мүнөө абаха гээшэ гү? Туршая. Алло, Ким Андреевич. Сайн байна, Тимур нүхэрни? Сайн даа. Зэ, иигээд лэ. Одоол үни заяан шамда хонходожо яданаб даа, «Түхэриг» гэһэн дамжуулгада. Абаһандашье ехэ баяртай байнаб. Тиигээд лэ мүнөө шамһаа баһал нэгэ ород үгэ һурахадам, буряадаар дамжуулыш даа, үргэлжэлүүлыш даа. Туршыел даа. Туршыел даа. Эрхэхэн, бэрхэхэн минии нүхэр хүбүүн Тимур. Шимни актёр гэжэ буряадаар юун бэ? Актёр. Трубка болгохогүй үгы. А? Трубка болгохогүй үгы. Үгы даа, үгы. Саанаа «Окей, Google» гэжэ байгаагүй юм шта. Үгы даа. Һанагша. Актёр гэжэ юун бэ? Зүжэгшэн. Зүжэгшэн, зүб даа, красавчик. Бэрхэш даа. Һайн даа, баярлаа, нүхэрни. Иигээд лэ манай «Түхэриг» гэһэн дамжуулгамнай хүхюутэй, одоол һонин болгоош. Ехэ баяр хүсэнэб. Баяртай, Тимур. Баяртай, һайн даа. Таагаал даа. Таагаа, энеэгээ шаа, ханяагаа шаа, таагаа. Саашань ябая даа. Сайн байна. Буряадаар мэндэшэлхэлээр, буряад хэлээ мэдэхэ юм шта. Ши хэн гэжэ нэрэтэйбши? Дамдин. Зэ, Дамдин. Ямар нютагай? Ноёхоной. Ноёхоной, Сэлэнгын аймагай. Зэ. Туршыел даа. Дамдинмнай наадаха. Һанана, нэгэдэхи шатань. Глаза. Буряадаар? Нюдэн. Зэ, бэрхэш даа. 100 түхэриг шинии. Сайн даа. Саашань туршахамнай? Үзэе саашань. Зэ, үзэе. Ноёхоной хүбүүд шанга ха юм. Зэ. Иимэ мүнөө шэнэ гоё буряад дуун бии болоо. Шэнэш гэжэ, одоол гоёор шэнээр амилаһан дуун. «Шангаала, шангаала». Саашань? А, би мэдэхэгүй лэ тэрэ. «Шадалтайхан моримни». «Түргэл, түргэл». Зэ. Зэ, һайн шта, муха. Иигээд лэ буряад хэлээ мартангүйгөөр ябаарай, зэ. Иимэ наадан гоё байна гү? Яа, гоё. Мүнгэн хэндэ хэрэгтэй байгаа? Үгы даа. Үгы даа? Зэ, баяртай, Дамдин. Баяртай. Сайн байна, залуушуул. Буряадаар хөөрэлдэе. Хөөрэлдэе. Сайн байна. Манда «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Дулаахан хүбүүд. Буряад хэлэнэй мэдээндэ мүнгэ тараажа байнабди. Нэгэнтэйтнай наадаха дурамнай хүдэлнэ. Хэн нэрэтэйбши, шадахал гү? Бидэнэй буряад хэлэ. А, ши наадаха, нэгэ хүнтэй наадая даа. Зэ, дахин уулзашуу гү гэжэ нэгэ хүбүүдээр. Зэ, дахин уулзахада. Зэ, хэн гэжэ нэрэтэйбши? Намсарай. Намсарай. Намсарай, ямар нютагай? Мухар-Шэбэр аймагай. Мухар-Шэбэр аймагай. Түү, нэгэдэхи шатань. Хүнгэн юм, олигой хүнгэн юм, зэ? Зэ. Усы. Усы. Һахал. Это... Шамда 100 түхэриг бариулая. Бари. Зэ, саашань. Дуун бии. Туршаамнай, хүбүүд, басагад. Дуунда шадаа үгыш. Дуун байгаа гү, али оньһон үгэ байгаа гү? Дуун байгаа. Дуун байгаа. Зэ, туршая. «Үдэр бүри, бүри һанаандамни». Саашань. «Һүни бүри, бүри зүүдэндэмни». Мни. Бэрхэш даа, на, зэ, дээрэнь бари. Саашань наадая. Гурбадахи шатань. Энэ саарһан сооһоо нэгэ юм абаад, харангүйгөөр намда үгыш, Намсарай. Юугээ тоолоошообши? Зэ. Комар. Батаганаан. Берег. Һананагүйб. Лук. Ном гурилаа. Ты смотри, какой лук. Овощ. Овощ. Мангир. Мангир. Рана. Рана же болгоол даа. Культура. Ну, һананагүйб. Стул. Стул. Устул можно, что ли? Зэ, комарнай боргооһон. Батаганаашни муха. Берег гээшэмнай эрье. Эрье, да. Лук һонгино. Һонгино. Если бы, да, мангир хамаагүй, зүб таагааш. Рана шарха. Шарха. Культура гээшэмнай соёл. Соёл. Урлаг гэдэг шоо. Стул. Устул, үжэл. Һандали гэдэг лэ. Стул, устул. У нэмээ дээрэнь ганса. Зэ, дээрэнь хэды? Стол гэдэг остоол. Зэ, нэгэл үгэ таагааш, тиигээд лэ дээрэнь мүнгэн дээрэһээ 50 түхэриг нэмээд лэ. Намсарай хүбүүмнай Мухар-Шэбэрэй аймагай мүнөөдэр 250 түхэриг шүүгээ гээшэ даа. Хүн зондоо юумэ хэлэхэ дуратайш? Мэндые хүргэхэ. Но, мэндые хүргөөнэ нютагууша, да. Нютагууша, да? Ну, ойлгоотойбди. Да, ойлгоотойбди. Да, ойлгоотойбди. Мухар-Шэбэрэй нютагайхид гээд лэ, аа? Мухар-Шэбэрэй, да. За, ладно. Эжы абадаа, нүхэдтөө? Тоже. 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 За, баяртай, Намсарай. Баяртай. Һайн даа. Муха. Баяртай, залуушуул. Бэрхэнүүдтэ гээд. Буряад хэлэ мэдэжэ ябагты. «Түхэриг» наадамнай үргэлжэлһөөр, тиигээд лэ хүн зониие бэдэржэ, тиигээд энэ һайхан хото соогоо гудамжануудаар хүн зонтой танилсажа барижа, мүнгэ тараажа ябана ха юмбибди. Тиигээд лэ энэ ахамнай дүтэлөө. Сайн байна. Сайн байна уу. За, манда энэ «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Наадаха дуран байна гү? Ну, конечно, поиграем. Туршая, за. Хүн зон мэдээгүй, одоо мэрэмжэтэй ахамнай Олег Геннадьевич. За. Түрүүшын асуудал, түрүүшын шатань: ложка буряадаар. Ой. Ольга, как, иди, как у нас? Ух, как ложка-то у нас? Халбага, то есть халбага, халбага. Не эдеэлхэ, что ли? Эдеэлхэ — это кушать. Ну, я понял. А халбага — это ложка. Так, ну, всё понятно. Ну, спасибо. А, не-не-не, я просто хочу это, как бы сказать. Проблема-то в том, что не надо учить бурятский язык, надо учиться на родном языке. Вот это самое главное. Да, правильно? С вами полностью согласен. Да. Думать. Да, думать надо, думать. Я хочу думать, как мои предки думали. Я хочу, потому что я не могу себя полноценным ощущать, если я не владею и не думаю на родном языке. Вот это самое страшное. Да, и поэтому я хотел бы, знаете, что вот вы деньги даёте, я хочу вам деньги дать за то, что вы такую работу проводите. Вот за одно неправильное слово вам 100 рублей, и ещё 100 рублей, за которое я слово ещё не сказал. Да. Обязательно передадим. Передайте. Спасибо вам огромное. Передайте обязательно, потому что вы такое большое дело делаете, что вот, как бы сказать, вы... И я хотел бы призвать многих граждан, чтобы они не выдавали деньги людям за то, что они якобы знают язык. Они, наоборот, они должны вас поддерживать в том, что вы делаете. Спасибо огромное. Спасибо. Сегодня Олег Геннадьевич нам 200 рублей. Да, да, да. 200 рублей. Нет, это всё-таки... Спасибо огромное. Передайте привет кому-нибудь. Ну, передаю привет всем горожанам нашим. Так что учите родной язык. Тем более учить родной бурятский язык хорошо для тех, кто хочет изучать английский язык, потому что если ты знаешь бурятский язык, значит, ты прекрасно можешь говорить на английском языке, без акцента. Да, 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 спасибо огромное. Правильно я говорю, да? Спасибо огромное, да. Ладно, баярлааб. Всего доброго. Баяртай. Һайн даа. Сайн. Мэнгэ баяртай. Ой. Хэй, намда хэрэггүй. Бари. Гүн гаагты. Намда хэрэггүй. Энэш минии толгойдо. Эхин хэн эхилэе? Фу, би юм байна. Ой. Хүлеэгты даа, эндэ юун болоно? Таанар сагсан багбаахай боложо наадана гүт? Байгаарай, халта хүлеэ. Оо, баярлаа. Һайн даа. Би түгэс һайхан болооб. За, бараг лэ. Минии амидарал бүри эрьешэһэн шэнги байна. Би үлүү дарашхиб, хүлисөөрэй. Тархимни. Үбшэнтэй гү? Үгы юм ааб даа. Би хариншье баяртай байнаб. Иимэ хөөрхэн, зохидхон, бишыхан нэгэ эбэр. Ой, оо, иигээдшье гоё байна. Тамнай хадаа? Би Анна. Ямар һонин элжэгэн байнашни? Свен гээшэ. Аха, хандагайшни хэн гэдэг бэ? Свен. Аа, ойлгооб. За, багаар юумэ һанаха хэрэгтэй. Зэ, иигээд лэ манай долоодохи дамжуулга дүүрэбэ. Мүнөөдэр олон хүнтэй уулзажа, ехэл мүнгэ тарааха хүсэлтэй байгаад лэ оролдобобди, тараабабди. Тиигээд лэ сэдьхэл һанаагаа зобоно, баярлана. Ульга һонин юумэн мүнөөдэр болоо. Өөһэдөө хүн зон дүтэлөөд лэ, бэрхэт даа, иимэ гоё һайхан дамжуулга хэжэ ябана даа гээд лэ, мүнгэ бэлэглээд лэ, иигээд лэ мэдээгүй һэндэмни баригты, саашань хүнүүдтэ тараагты, иигээд лэ буряад хэлэеэ дэлгэрүүлжэ, һайнаар үри хүүгэдтэ заажа, сэсэрлигһээ хойшо заажа, иигээд лэ байгты гэжэ хэлэбэ даа. Тиигээд лэ минии һанахада тон зүб. Тиигээд лэ саашадаа энэ һайхан «Түхэриг» дамжуулгамнай ябажал байха, харажал байгты, баяртайбди.